وختی اوشأنٚ جا سیوا بوبوستیم، جٚه راهٚ دریا سفر بوکودیم، به جزیره‌یٚ کاس فأرسه‌ییم. فردایٚ او روز به جزیره‌یٚ رودس و جٚه اویه به پاتارا فأرسه‌ییم. اویه ایتأ کشتی‌یَ پیدا بوکودیم کی شوئوندوبو فینیقیه. پس سوارَ بوستیم و راه دکفتیم. قبرسَ امی چپٚ دس بیده‌ییم و جٚه اویه دوأریستیم، سوریه سمت پیش بوشوییم و کشتی بارٚ خالی کودنٚ وسی سورٚ میأن پیاده بوستیم. بزین اویه ایماندارأنی پیدا بوکودیم و 7 روز اوشأنٚ ورجه بیسه‌ییم. روح‌القدس اوشأنَ آشکارَ کوده‌بو کی پولس کی شه اورشلیمٚ میأنی چه بلایی اونی سر ایه. هنٚ وسی جٚه پولس بخوأستیدی و بوگفتیدی کی نوا شون اورشلیم. وختی 7 روز به آخر فأرسه، راه دکفتیم بیشیم. ایماندارأن همه‌تأن خوشأنٚ زن و زأکأنٚ امرأ تا بیرونٚ شهر امرأ بدرقه بوکودیدی و امأن دریا کنار زانو بزه‌ییم و دوعا بوکودیم. بعدٚ خوداحافظی کشتی‌یَ سوارَ بوستیم و اوشأنم وأگردستیدی، بوشوییدی به خانه. امی سفرٚ دریایی جٚه بندرٚ سور پتولامائیسٚ میأن به آخر فأرسه. اویه ایماندارأنی‌یَ بیده‌ییم و اوشأنٚ جا احوالپرسی بوکودیم و ای روز اوشأنٚ ورجه بیسه‌ییم. فردایٚ او روز راه دکفتیم فأرسه‌ییم قیصریه، بوشوییم فیلیپسٚ خانه و اویه بیسه‌ییم. فیلیپسٚ خدمت فأرسأنئنٚ خبرٚ خوشٚ اینجیل به مردوم بو و ایتأ جٚه او هفت نفر بو کی رسولأنَ کومک کودی. اون چارتأ دوخترٚ عزب دأشتی کی خودا اونٚ دوخترأنَ عطایایٚ نبوت و پیشگویی فده‌بو. چند روزی کی اویه ایسه‌بیم، ایتأ نبی کی آگابوس نام دأشتی جٚه منطقه‌یٚ یهودیه بمو اویه. اون بمو امی ورجه و پولسٚ کمربندَ اوسده، خو دس و پایَ اونی امرأ دوسته و بوگفته: روح‌القدس گه مردی کی ا کمربند اونی شینه، یهودیأن اونَ اورشلیمٚ میأن هطویی دودیدی و به دستٚ غیرٚ یهودیأن ایسپریدی. وختی انَ بیشنوستیم، امأن و مردومأنٚ اویه پولسٚ جا ایلتماس بوکودیم کی به اورشلیم نشه. ولی پولس وأگردسته بوگفته: ان چه کاری ایسه کی کونیدی؟ چره شیمی گریه امرأ می دیلَ ایشکنیدی؟ من آماده‌یم نه فقط زندان بشم، بلکی اورشلیمٚ میأن خوداوند عیسی نامٚ وسی بیمیرم. وختی بیده‌ییم کی قوبیل نوکونه، د اونی جا اصرار نوکودیم و بوگفتیم: هر چی کی اراده‌یٚ خوداوند ایسه، انجام ببه. چند روزٚ دیگر آماده‌یٚ سفر بوبوستیم و راه دکفتیم بوشوییم اورشلیم. چند نفر جٚه ایماندارأنٚ قیصریه امی امرأ بموییدی و امرأ ببردیدی ایتأ جٚه قبرسٚ قدیمٚ ایماندارأنٚ خانه کی مناسون نام دأشتی تا اویه میهمان بیبیم. وختی به اورشلیم فأرسه‌ییم، اویه ایماندارأن خوشحالی امرأ امرأ قوبیل بوکودیدی. فردایٚ او روز پولسٚ امرأ بوشوییم یعقوبٚ ورجه کی رهبرٚ کلیسایٚ اورشلیم بو. مشایخم همه‌تأن بموییدی اویه. پولس اوشأنَ سلام بوگفته و اوشأنی‌ره تعریف بوکوده کی خودا کومکٚ امرأ غیرٚ یهودیأنی‌ره چی کارأنی انجام بده. وختی اوشأن بیشنوستیدی، خودایَ شکر بوکودیدی و پولسَ بوگفتیدی: برأرجان، هوطو کی دأنی هیزارأن یهودی ایمأن بأوردیدی و همه‌تأن غیرتٚ امرأ موسی شریعتَ قوبیل دأریدی. تی پشتٚ سر گیدی تومامٚ یهودیأنی کی غیرٚ یهودیأنٚ میأن زندگی کونیدی، تعلیم دی کی جٚه موسی شریعت رو وأگردأنید و اوشأنَ گی خوشأنٚ زأکأنَ ختنه نوکونید و یهودٚ قومٚ رسمَ بجا نأورید. اسه چی وا بوکونیم؟ شک نأریم کی اوشأن فهمیدی کی تو بمویی. پس هر چی کی تره گیم وا انجام بدی. ایه امی ورجه چارتأ مردأی ایسه‌ییدی کی نذر بوکودیدی. اوشأنَ تی امرأ ببر و اوشأنٚ امرأ رسمٚ تطهیرَ بجا بأور و اوشأنٚ خرجَ فدن تا بتأنید خوشأنٚ سرأنَ بترأشید. اطویی همه فهمیدی کی او چیزأنی کی تی پوشتٚ سر بیشنوستیدی حقیقت نأره، بلکی تونم شریعتَ قوبیل دأری و اونَ ایطاعت کونی. ولی امأن ایماندارأنٚ غیرٚ یهودی‌ره ایتأ نامه میأن حکم بوکودیم و بوگفتیم کی نخوأیه شومأن پایبندٚ آداب و رسومٚ قومٚ یهود بیبید. فقط جٚه اوشأن بخوأستیم کی گوشتٚ حیوانأنی کی قربانی‌یٚ بوتأن بیدی و مرده، خون و گوشتٚ حیوانی کی خفه بوستیدی نوخورید و جٚه زنا کودنم دوری بوکونید. پس فردایٚ او روز پولس او مردأکأنَ خو امرأ ببرده و اوشأنٚ امرأ آداب و رسومٚ تطهیرَ بجا بأورده. بزین بوشو معبدٚ میأن تا تاریخٚ آخرٚ روزٚ تطهیرَ کی هر کدام جٚه اوشأنٚ‌ره قربانی تقدیم به، اعلام بوکونه. چیزی به آخرٚ 7 روزٚ تطهیر نمأنسته‌بو کی چند نفرٚ یهودی جٚه منطقه‌یٚ آسیا پولسَ معبدٚ میأن بیده‌ییدی. اوشأن مردومٚ میأن شورش برپا بوکودیدی و اونَ بیگیفتیدی. فریاد زه‌ییدی: ای اسرائیلیأن، کمک بوکونید! ان هونه کی همه کسَ همه جا بر ضدٚ امی قوم، امی شریعت و بر ضدٚ ا مکان تعلیم دهه. اطویم غیرٚ یهودیأنَ اوره معبدٚ دورون و ا مکانٚ مقدسَ نجس کونه. اوشأن پیشتر تروفیموسٚ افسوسی‌یَ کی یهودی نوبو شهرٚ میأنی پولسٚ امرأ بیده‌بید و فکر کودیدی پولس اونَ خو امرأ ببرده معبدٚ دورون. شهرٚ میأن آشوب برپا بوبوسته. مردوم جٚه هر طرف هجوم بأوردیدی و پولسَ بیگیفتیدی و فأکشه‌ییدی جٚه معبد ببردیدی بیرون و فوری معبدٚ درأنَ اونی پوشتٚ سر دوستیدی تا پولس نتأنه وأگرده معبدٚ دورون. اوشأن سعی دأشتیدی اونَ ببرید بوکوشید. رومٚ سپاهیأنٚ فرمانده‌یَ خبر فأرسه کی تومامٚ اورشلیمٚ میأن آشوب برپا بوبوسته. اون فوری خو سربازأن و افسرأنٚ امرأ بوشو مردومٚ میأن. وختی مردوم فرمانده‌یَ کی خو سربازأنٚ امرأ بمو بو بیده‌ییدی، جٚه پولسٚ زئن دس بکشه‌ییدی. فرمانده نزدیک بوسته و پولسَ دستگیر بوکوده و خو سربازأنَ دستور بده کی اونَ دوتأ زنجیرٚ امرأ دودید و بزین وورسه کی اون کیسه و چی بوکوده. چند نفر فریاد زه‌ییدی و ایچی گفتیدی. چند نفر فریاد زه‌ییدی، ایچی دیگر گفتیدی. فرمانده کی داد و فریادٚ فراوانٚ میأن نتأنستی حقیقتَ بفهمه، فرمان بده پولسَ ببرید قلعه دورون. وختی پولس فأرسی قلعه راهرو پله ورجه، مردوم هجوم بأوردیدی کی اونَ بوکوشید. سربازأن مجبور بوبوستیدی کی اونَ خوشأنٚ سرٚ دسٚ جور ببرید. مردومی کی اوشأنٚ دونبالٚ سر امون دیبید فریاد زه‌ییدی: اونَ بوکوشید! هنوز پولسَ قلعه دورون نبرده‌بید کی پولس فرمانده‌یَ بوگفته: اجازه دهیدی شمره ایچی بگم؟ فرمانده بوگفته: تو یونانی گب زنی؟ مگه تو هو مصری نییی کی چندی پیش آشوب برپا بوکودی و 4000 نفر آدمکوشَ تی امرأ ببردی بیابانٚ میأن؟ پولس بوگفته: من ایتأ یهودی شهرٚ تارسوسٚ کیلیکیه شینیسم، شهری کی بی‌نام و نیشأن نییه. خوأهش کونم ایجازه بدید مردومٚ امرأ گب بزنم. وختی فرمانده ایجازه بده، پولس بوشو پله جور به پا بیسه، خو دسَ مردومٚ طرف درازَ کوده. وختی همه ساکت بوبوستید، به زبانٚ عبرانی اوشأنَ بوگفته: